কাবিল, আরোগ্গার নাম হাবিল। এই ইতারার ঘটনা হিন সুরায়ে মায়িদার 28 নম্বর আয়াতর মইধ্যে আল্লায় আঁরার নবীর মাধ্যমে কিয়ামত ফইজ্যন্ত আনেওয়ালা যত মানুষ আইবো, বেগ্গুনল্লা এক্কান মেসেজ দেদ্দে, ও কুরবান গরইন্যা অল, কুরবান গরিবা, কুরবানি কবুল অইবো দে হারগিন, ইয়ান এই ঘটনা ইয়ানর দ্বারা প্রমাণ অইবো। হার কুরবানি কবুল অইবো দে, আল্লাহ কি চাইবো দে, আল্লাহ কোরআন শরীফত অইন্য জাগাত হঅর দে, "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم." আল্লাহ হঅর দে, বন্দা, তুই আঁল্লা কুরবানি গইল্লি বুলি হঅর, গুস্ত এক ভাগ তুই হালি, আরেক ভাগ ফিরিজরে হাবালি, আরেক ভাগ মাইনষরে দিলি, চামড়া হরন্দি মাদ্রাসাত দি ফেলালি, রক্ত মেডি ঝাফাই দিলি, আড্ডি গাছত তুলি দিলি, তা আঁই আল্লার কুরবানি গইরগি, সদা আঁই কি ফাইলাম? ও কুরবানি আঁরা গইরগি দে হাল্লাই? তো গুস্ত হানা হাইয়্যে। কিছু ফিরিজে হাইয়্যে, কিছু মাইনষে হাইয়্যে। রাইত হিসাব গরি রাইক্কো, মাইনষরে হাবা ফেলো গই। কিয়ল্লা সাম্মা আতিক্কা যত্তর বেশ অইলে, কারেন্ট দুই সপ্তাহ ন তাইলে যাঁসি দিলো, আর কেউ হাইতো ন। তইলে আগেভাগে দি ফেলাইয়্যো, বেশি ন রাইক্কো। তইলে গুস্ত হাইয়্যে দে মাইনষে, রক্ত হাইয়্যে দে মেডিয়ে, চামড়া গিয়ে অইদে মাদ্রাসাত। আঁই আবার ওয়াজর মইধ্যে মাদ্রাসার মইধ্যে কুরবাইন্যা গরুর চাম দঅনর হতা ন হই। কিয়ল্লা ন হই দে হইতারা নি? ইয়ান তো একটা সাধারণ জিনিস। এই সমস্ত মাদ্রাসা ইনর অবদান নিজর চাম দিলেও তো বুঝাই ন ফারিবান দে, গরুর চাম কি অইবো? আজিব হতা। সামাইন্য জিনিস, ইয়ান হতা হোয়া কিবিত্যে, ইয়ান হঅন ছাড়া দি ফেলাইবান অনরা। তাইলে ন হোয়ানর প্রয়োজন নাই। তবে প্রস্তুত থাকা ফরিবো দে, মুরব্বি অলর প্রতিষ্ঠিত এই আমানত ইন, যেত্তুন কোরআন হাদিসর নিখুঁত তথ্য, এলমে ওহির ধারক বাহক এত্তুন তৈরি অর, কোরআনর হাফেজ আলেম তৈরি অর, ইনত যেন হনো বেইমান অলর, ষড়যন্ত্রকারী অলর ষড়যন্ত্রর হারণে এই সমস্ত মাদ্রাসা যেন বন্ধ ন অয়, ইয়ানল্লাই প্রয়োজনে গরুর চাম ন, নিজর চাম দিয়া ফইল্লেও দিবল্লা প্রস্তুত থাকা ফরিবো। ইনর অবদান এত বেশি দে। তইলে গুস্ত গেইয়্যে অইদে ফিরিজ অদ্দে মানষর ফেডত, রক্ত গেইয়্যে অইদে মেডির ভিতর, চামড়া গেইয়্যে অইদে মাদ্রাসাত, আড্ডি গেইয়্যে অইদে হাট্টল গাছত। আড্ডি গেইয়্যে অইদে। আল্লাহ হঅদ্দে, বন্দা, তুই কুরবান গইল্লি দে আঁর লাই, আঁই কি ফাইলাম? لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. ও বন্দা, আঁই গুস্ত ন চাইর, রক্ত ন চাইর, মাংস ন চাইর, আঁই হনো কিছু ন চাইর, আঁই শুধু তর এক্কান জিনিস চাইয়্যুম, কুরবানি ইয়ান কিয়ল্লাই গইরগ্যস? অক্কান কিয়ল্লা গইরগ্যস? এস্পষ্ট ন অইলে হুজুর, মাইনষর হোদ্দিন অইলে কিয়ল্লা গইরগ্যস? আঁর ফোয়াছা নাতি ফুতি হার দুয়ারত যাইবো, কুরবানি উগ্গো গরা ন ফরিবো কি? আঁর নাতি ফুতি ফোয়াছা হার দুয়ারত যাইবো? ফইত্য বছর গইরগি, এ বছর ন গইল্লে মাইনষে হইবো। এই জ্বালায়ও গরা ফরের, কিন্তু গরুর দামও বাড়া, কেন গরি ন ফারি। না, আইল্লে না। নিয়তরে পরিশুদ্ধি গরো, নিয়ত সহি গরো। ইয়া, অনে যুদি আল্লারে রাজি গরিবল্লাই কুরবানি গইল্লে গুস্ত হাইন ফারিবেন? ন মাতর। ইন কি আল্লারে দি ফেলা ফরিবো নিকি? আর যদি গুস্ত হাইবল্লা কুরবানি গরিন দে শুধু গুস্ত ফাইবেন, সোয়াব ন ফাইবেন। আর যদি আল্লারে রাজি গরিবল্লা কুরবানি গইল্লে, ব-এক তির দু শিকার, সোয়াবও ফাইবেন, গুস্তও ফাইবেন। সোয়াবও ফা যাইবো, গুস্তও ফা যাইবো। আল্লাহ আঁরার নবীরে হঅদ্দে, নবী, আদম আলাইহিস সালামর দুই সন্তানর ঘটনা ইন সইত্য সইত্য ভাবে বর্ণনা গরো। দুনোজনে কুরবানি গইরগে। কাবিলও গইরগে, হাবিলও গইরগে। কাবিলে কুরবানি গইরগে দে, ইবাত্তুন কিন্তু খেত খামার আছিল। আলু, বাইয়ন, ঢেঁড়স, মরিচ ইন। আর হাবিলে কুরবানি গইরগে দে দুম্বা দি। এব্বে সুন্দর চাই তাজা উগ্গা দুম্বা দি। দুনোজনে কুরবানি গরি, এঁত্তে কুরবানি কবুল অইয়ে নে ন অয়, ইনর আলামত আছিল দে। ইয়ানে কুরবাইন্যা গুস্ত হাইত্তারের। মাইনষে মাসলা ফুছার লয় দে, হুজুর, কুরবাইন্যা গুস্ত ফিরিজত হদিন রাইত্তারে? আঁই দে, কারন তারন তাইলে এব্বে কিয়ামত ফইজ্যন্ত রাখবি। হনো অসুবিধা আছে নে? নাই তো। তবে বেগ্গিন রাই ন দিয়ো। তিন ভাগ গরি সমান ভাবে, এক ভাগ নিজল্লা রাইবান, আরেক ভাগ আত্মীয় স্বজনরে দিবান, আরেক ভাগ এলাকাত যারা কুরবান ন গরে, গরিব গোরবা আছে, ইতারারে দিবান। যুদি এলাকাত গরিব মানুষ বেশ অইদে অয়, তইলে এঁত্তে নিজল্লা রাইবান দে ভাগ ইবাত্তুনও গরিব মাইনষরে দি ফেলো। তোঁয়াত্তু তো তৌফিক আছে, ফরদি কিনি হাইত ফারিবা। এন মানুষ আছে দে এলাকার মইধ্যে, উয়া 1000 টিঁয়া দরর গরুর গুস্ত কিনিয়েরে হঁত্তে হাইত? ইন হঁত্তে হরণদ্বীপ মাদ্রাসার এমদাদুল উলুমর সভা আইবো, ঠেলাঠেলি গরি বিরিয়ানি এক ডেক লই, এক বাসন লইবো দে, এক এক্কান ফইল্লে না ভালা, আতিক্কা ন ফইল্লে। এতল্লা বউত আল্লার বন্দা আছে দে, ইতারা ফুরা বছর টিঁয়া গুস্ত হাইন ন ফারে। তইলে বেশি মাইনষরে হাবাইবল্লা চেষ্টা গরো। আল্লাহ বেগ্গুনরে তৌফিক দোক, আমিন হঅ। এত্তে কুরবানি কবুল অনর সিস্টেম আছিল দে, নিয়ম আছিল দে, আলামত আছিল দে, কুরবানি গরিজ্জে দে ইন ফাআরত যাইয়েরে রাই আইবো। تأكله النار، بقربان تأكله النار. আকাশত্তুন এক্কান অইন আইয়েরে কুরবানির গুস্ত অইলে গুস্ত, ফল অইলে ফল, আলু অইলে আলু, ইন যদি জলাই ফেলাই দেয়, তইলে বুঝা ফরিবো দে ইবার কুরবানি কবুল অইয়্যে। আর যদি ন জলায়, ইন এডে এডে ফঁচি থাইক্কে, তইলে বুঝা যাইবো দে ইবার কুরবানি কী ন অয়? কবুল ন অয়। দুনুজনে কুরবানি গরিবো। আচ্ছা, কুরআন শরিফ ইবা কিচ্ছা কাহিনির কিতাব না? তারে জাগায় জাগায় গরি কিচ্ছা হইয়্যে দে আল্লাহ। কুরআন শরিফত আহকামাতর আয়াত আছে দে 500। মানি বন্দাল্লাই ফালনীয়, করণীয়, বর্জনীয় এই বিষয়ে আয়াত আছে দে হ 500। তো আরো ফ্রায় 6000-অত্তুন বেশি আয়াত উন কিয়র? উন বেগ্গুন অইয়্যে দে ঘটনার আয়াত, কিচ্ছা হইয়্যে দে আল্লায়। হতন এই নবির কিচ্ছা, হতন এই নবির কিচ্ছা, হতন তো এক নবির কিচ্ছা বারবার হইয়্যে, জানি মুসা আলাইহিস সালামর ঘটনা। উন কিয়ল্লা হদ্দে? উদ্দেশ্য কী? হদ্দে উদ্দেশ্য অইয়্যে দে, ইন বয়ান গরানির মইধ্যে আঁরার নবি যে সইত্য নবি, ইয়ানর এক্কান জলন্ত ফ্রমাণঅ আছে। আবার ইসলাম যে জয়লাভ গরিবো, মুসলমান যে বিজয়ী জাতি, ইয়ান হইয়েরে আল্লায় আঁরার নবিরে সান্ত্বনাঅ দের। আবার কাফের বেইমান অলরে ধমকিঅ দের, এই, তোরা যত ষড়যন্ত্র গরিবি গর, নমরুদ্দে ইব্রাহিমল্লাই গরিজ্জে, টিকিত ন ফারে। যত ষড়যন্ত্র গরিবি গর, আবু জাহিল্লা, আবু লাহাব, উতবা, শাইবা আঁরার নবিল্লাই গরিজ্জে, ইতারা টিকিত ন ফারে। কিয়ামত ফইয্যন্ত যত ষড়যন্ত্রকারী আইবো আইয়ক, ইসলামর বিপক্কে যাইয়েরে, ইসলামর বিপক্কে যাই হনো ষড়যন্ত্রকারী অল ইসলামর বিপক্কে সফল অইত ফাইত্ত নয়, ইয়ানর এক্কান মেসেজ ঘটনার মইধ্যে আছে। ইয়ানর এক্কান মেসেজ হডে আছে? ঘটনার মইধ্যে আছে। আচ্ছা, আল্লাহ হদ্দে, واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. আল্লাহ পাক পরওয়ারদেগারে আলম আঁরার নবিরে নির্দেশনা দের, ও আমার হাবিব, অনে আদম আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামর দুই সন্তানর ঘটনা অনর উম্মত অলর হাছে বয়ান গরন। দুই সন্তানর, হাবিল কাবিলর ঘটনা সইত্য সইত্যভাবে বয়ান গরন। বিল হক্কি, এই শব্দ ইবা বাড়াইয়েরে আল্লায় কিয়ামত ফইয্যন্ত আনেওয়ালা বেগ্গুনরে সতর্ক বার্তা দেদ্দে, খবরদার, ঘটনা বয়ান গরানির মইধ্যে ন বাড়াইবা, ন হমাইবা, মানুষরে খুশি গরিবল্লাই যেদ্দুর আছে ইয়াত্তুন বাড়াইয়েরেঅ ন হইবা, আবার আছে দে এত্তুন ন হমাইবা। ঘটনা বয়ান গরানির মইধ্যে হকর সাথে ঘটনা বয়ান গরিবা, সইত্য সইত্যভাবে ঘটনা বয়ান গরিবা। আল্লাহ পাকে আঁরার নবিরে নির্দেশনা দিয়ে হতা বুঝাদ্দে। আদম আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামর দুই সন্তান হাবিল এবং কাবিলে কুরবানি গরেদ্দে টাইম ইবার মইধ্যে আঁরার নবি এডে উপস্থিত আছিল নে? তই নবিয়ে জানিল কেনে? হনে জানাইয়্যে দে? আল্লায়। হার মাইধ্যমে? জিবরাইলর মাইধ্যমে, ওহির মাইধ্যমে। তই ইয়ানর দ্বারায় এ হতা বুঝা যাদ্দে এরি, আদম আলাইহিস সালামর সন্তানে কুরবানি গরেদ্দে টাইম ইবাত আঁরার নবি ন আছিল, তারফরেঅ জানিল কেনে? আল্লায় জানাইয়্যে। কিয়র মাইধ্যমে জানাইয়্যে? জিব্রাইলর মাইধ্যমে, ওহির মাইধ্যমে জানাইয়্যে। তই আল্লায় যারে ওহির মাইধ্যমে জানায়, ইবারে হয় দে এরি নবি। ও মক্কার কাফের মুশরিক অল, ন মানর কা? ইবা তো সইত্য নবি। আর নইলে হাবিল কাবিলর ঘটনা কেনে ইবায় জানে? ইয়ান এক্কান দলিল অইয়্যে দে আঁরার নবি সইত্য নবি দে ইয়ানর। এতাল্লা আল্লাহ কুরআনর মইধ্যে বিভিন্ন নবি অলর ঘটনা বয়ান গরিজ্জে। এডে আবার ঘটনা ইনর মইধ্যে কী আছে? আল্লায় নবি অলরে জয়যুক্ত গরিজ্জে, কাফের অলরে ফরাজিত গরিজ্জে। ইন হইয়েরে আঁরার নবিরে সান্ত্বনা দের। অ নবি, অনে টেনশন ন গরিজ্জন। আঁই ইব্রাহিমরে জয়যুক্ত গরিজ্জি, নুহরে জয়যুক্ত গরিজ্জি, মুসারে জয়যুক্ত গরিজ্জি, সুলাইমানরে জয়যুক্ত গরিজ্জি, সমস্ত নবি বেগ্গুনরে আঁই জয়যুক্ত গরিজ্জি, অনরেঅ জয়যুক্ত গরিজ্জুম। কাফের বেগ্গুনরে আঁই ধ্বংস গরি গরি আইস্যি, মক্কার কাফের অলরে ধ্বংস গরিজ্জুম। ইয়ান হইয়েরে আঁরার নবিরে সান্ত্বনা দের, কাফের অলরে সতর্কবাণী গরের। এই, তোরা 14 গুষ্টি নবিল্লা আঁটি আইন ন ফারে, কিয়ামত পর্যন্ত তোরা আঁটিঅ আইত্তাত্তি নয়। ইন বেগ্গিন মানুষ অলে বুঝিবল্লাই কুরআন শরিফত আল্লায় ঘুরাই ঘুরাই বার বার ঘটনা বয়ান গরি গিয়্যে। সুবহানাল্লাহ। দুনুজনে কুরবানি গরিজ্জে। এডে কাবিলর কুরবানি আল্লাহ কবুল ন গরে। হাবিলে কুরবানি দিয়্যে দে ইয়ান আল্লাহ কবুল গরিজ্জে। আচ্ছা, অনে হন চাই, কাবিলে কুরবানি দিয়্যে দে কী দি? কাবিল সবজি দি। হাবিলে কুরবানি দিয়্যে দে দুম্বা দি। তা আল্লাহ কবুল নঅ গরে দে সবজি দি দিয়ে দে না? আলু অদ্দ বাইয়্যোন অদ্দ হসুসরা দি দিয়ে দে নঅ গরে দে না? কিঅল্লা? কুরবানি কবুল অঅন নঅ অনর মিয়ার কি? মাপকাঠি কি? এস্কেল কি? জন্তু বেশি বড়। অডা অডা চোদরি এবছর জিতি গিয়ে কেনে? 6 লাখ টিঁয়া দি লইয়্যে দে অডা। ইবা 6 লাখ টিঁয়া দি গরু লইয়্যে, নিয়ত অইয়্যে দে ভিন্ন, মাইনষ্যরে দেহাইবাল্লাই, ছবি তুলিয়েরে ফেইসবুকত দের, এইটা নিছি যে, আবার ইবা কিনি আনিয়েরে ফারাই ফারাই দুঁরার, ফিছদি ফোয়া হদুন লাগাই দিয়ে, অডা যা, এলাকাত্তু ঘুরাই আনগোই, হনে লইয়্যে ফুছার লইলে আঁর নাম্মান হইস। হনে লইয়্যে ফুছার লইলে আঁর নাম্মান হইস। তইলে ইবা যদি কুরবানি ইয়ান গরিগ্যে দে মাইনষ্যরে দেহাইবাল্লাই, 6 লাখ টিঁয়া দি গরু লইলেও কবুল অইবো না? কিন্তু আরেগ্গুয়া বান্দায় এক বছর কি এগ্গুয়া সঅল লইয়্যে দে মাত্র 10,000 টিঁয়া দি। কিন্তু ইবা কুরবানি গরিগ্যে দে শুধুমাত্র হারে রাজি গরিবাল্লাই? ইবা 6 লাখ টিঁয়া দি গরু লইয়্যে মাইনষ্যরে দেহাইবাল্লাই, ইবা 10,000 টিঁয়া দি সঅল লইয়্যে আল্লাহরে রাজি গরিবাল্লাই, হারগান কবুল অইবো দে? গুরা অইলেও, তইলে কুরবানি কবুল অঅন নঅ অনর এস্কেল, মিয়ার ডঁর ছোড নয়, নিয়তর উঅর। কিয়র উঅর? নিয়ত লই। ইন্দি কাবিলে কুরবানি দিয়ে দে সবজি, হাবিলে কুরবানি দিয়ে দে দুম্বা দি, অথবা ভেরা সঅল দি। কিন্তু আল্লাহ কবুল গরিগ্যে দে হাবিলরগিন। সঅল দি দিয়ে দে নয়, দুম্বা দি দিয়ে দে নয়, আর কাবিলরগিন কবুল নঅ গরে দে সবজি দিয়ে দে নয়। এডে হাবিলত্তুন তকওয়া আছিল, আল্লাহরে ফাইবার নিয়ত আছিল। কাবিলত্তুন তকওয়া নঅ আছিল। এতাল্লাই দুনো ভাইয়ে যেত্তে কুরবানি গরিগ্যে, এক ভাইয়রগিন কবুল অইয়্যে, আরেক ভাইয়রগিন কবুল নঅ অয়। তহন কুরবানিও যেত্তে কবুল নঅ অয়, কাবিল আরো রাগত গিয়োই। আরো গুস্সা বাড়ি গিয়োই। দে কি হঅ? হঅদ্দে, "লাআকতুলান্নাক।" তরে মারি ফেলাইয়্যুম। আঁর কুরবানি কা কবুল নঅ অয়, তরে কি গরি ফেলাইয়্যুম? মারি ফেলাইয়্যুম। হাবিলে হঅদ্দে ভাই, কিঅল্লা মারিবি দে আঁরে? আঁই তঅর কি দুষ গইল্যাম? হঅদ্দে কি দুষ গরা নঅ ফরের? আঁই ইবারে বিয়া গরিগ্যুম দে গরিগ্যুম। আঁবাজি কুরবানি দিতে হইয়্যে, কুরবানি দিলাম, ইন্দিও দেইদ্দে তোরগিন কবুল অইয়্যে, আঁরগিন নঅ অয়। মাথা তো একবারে সাই হাই ফেলাইয়্যস তুই। এতল্লা তোরে মারি ফেলাইলে বেগ্গিন ফুরাই যাইবোই। লাআকতুলান্নাক, আঁই তোরে মারি ফেলাইয়্যুম। তহন ভাই হাবিলে হঅদ্দে, অভাই, ইন্নামা ইয়াতাকাব্বালুল্লাহু মিনাল মুত্তাকিন। অভাই, কুরবানি আল্লাহর হাছে গ্রহণযোগ্য অইবল্লাই রং সুন্দর অওয়া নঅ ফরিবো, গরু ডঁর অওয়া নঅ ফরে, গুষ্টি ভারি অওয়া নঅ ফরে। কুরবানি আল্লাহর হাছে গ্রহণযোগ্য অইবল্লা দাম বেশ দি কিনা নঅ ফরে। কুরবানি আল্লাহর হাছে গ্রহণযোগ্যতা ফাইবল্লাই শুধু একখান জিনিস লাগিবো, ইয়ান অইয়ে দে অন্তরর ভিতর তকওয়া লাগিবো, আল্লাহর নৈকট্য অর্জন গরিবার নিয়ত থাহা ফরিবো। হাবিলে হঅদ্দে অভাই, ইন্নামা ইয়াতাকাব্বালুল্লাহু মিনাল মুত্তাকিন। ইন তো ভাই, যারা মুত্তাকি আছে, তকওয়াবান, ইতারার কুরবানি এনা আল্লাহ কবুল গরে দে। তুই শুনছু না, আঁরে মারি ফেলাইলে কি অইবো? আঁরে মাইল্লে তোরগিন কবুল অইবো না? শুধু তা ন, ভাই, আরো কি হঅর হাবিলে? হঅদ্দে, لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. হাবিলে হঅদ্দে অভাই, لئن بسطت إلي يدك, অভাই, যদি তুই আত বারস আঁর মিক্কা মারি ফেলাইবেল্লাই, ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك, তুই আঁরে মারি ফেলাইবেল্লা আত তুলিলেও আঁই ভাই হিসাবে তোরে আত নঅ তুইল্যুম, অর্থাৎ আঁই তোরে নঅ মারিগ্যুম। কিয়া? ইন্নী আখাফুল্লাহা রাব্বাল আলামিন। আঁই রব্বুল আলামিন, সমগ্র বিশ্বর ফালনকর্তা, বিশ্ব জাহানের মালিক, বিশ্ব জাহানের ফালনকর্তা আল্লাহরে আঁই বেশি ভয় গরি। এন হইয়েরে হাবিলে জোয়াব দিয়ে, হার হতা হনে ফুনের, কাবিলে হাবিলরে হত্যা গরি দিয়ে, মারি ফেলি। আর দুনিয়াইত ওই ইয়ার আগে আর মানুষ নঅ মরে। তো মানুষ মইল্লে কেন গরে ইয়ান নঅ জানে। এবার ভাইয়র লাশ ইবারে মাথাত লই আঁডের দে। দুঁরত আছে ইক্কেত্তু ইক্কে, ডেইলত ফিঁয়াজ ফাক্কার ফাক্কার। আর উগ্গা মানুষ মরি গেলে কেন গরে দে দাফন কাফন ইন, ইয়ার আগে কনো মানুষ মরিগে না? মরিলে না, ও মানুষ মরিগে দে ইবা কেন গরিগে, হত ইবার দাফন গরিগে, তই তো ইতে না শিখিত তো। ইয়া কাবিলে হাবিলরে হত্যা গরি লাশ ইবা মাথাত লইয়েরে আঁডে। কেন গরিবো ঠান ন পার দে। আল্লাহ উগ্গা হাউয়া ফাটাইয়্যে। কি? হাউয়া। সম্ভবত ইয়ত্তুন কেন আঁরার দেশর মইধ্যে ফাল না লাগে দে, হাউয়া মাতিলে হন মরিগিয়ে, ইয়ত্তুন লাগে দে ফানলার। হনো হাউয়া যদি মাতে দে আইয়েরে দেবালত, এত্তে বুড়া বুড়ি অলে হইতো, হন মরিগে হনে হইবো। ইয়ান আঁত্তু লাগের দে কেন, ইয়ত্তুন মানষে বাইর গইজ্জে দে ফানলার। আল্লাহ উগ্গা হাউয়া ফাটাইয়্যে। ফাবাআসাল্লাহু গুরাবা। আল্লাহ উগ্গা হাউয়া ফাটাইয়্যে। ইয়াবহাসু ফিল আরদি লিইউরিয়াহু কাইফা ইউয়ারি সাওআতা আখি। এ হাউয়া ইবায় আর উগ্গা মরা হাউয়ারে টুঁডে টানি আনি আনি ওই মেডির মইধ্যে কুড়ি কুড়িয়েরে, গাত কুড়িয়েরে হাউয়া ইবারে এডে গাতত রাহি ঠেঙে আবার বালু জাফাই দের। ইন দেইক্যে দে হনে? কাবিলে। তে হদ্দে, ইয়া ওয়াইলাতা, আজাজতু আন আকুনা মিসলা হাজাল গুরাব। উগ্গা হাউয়াত্তু যেদ্দুর বুদ্ধি আছে, জ্ঞান আছে, আঁই ইয়াত্তুনো অধম অই গেলাম, বুঝোনি, আঁর বাইয়রে মারিয়েনে। হাউয়ায় পর্যন্ত জানের দে ইয়ান আঁই ন জানির দে না। তইলে হযরত আদম আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামর দুই সন্তানত আল্লাহ কুরবানি গরি গিয়ে দে হারগিন? হাবিলরগিন। আবার কাবিলে মারি ফেলাইয়্যে দে হারে? হাবিলরে। এতল্লাই ইমাম কুরতুবী রহমতুল্লাহি আলাই, আল জামে লি আহকামিল কুরআন, তফসিরে কুরতুবীর মইধ্যে লেহের দে, আদম আলাইহিস সালামর সন্তান বেগ্গুন জুজ্জুর অইয়্যে, শুধু একজন অইয়্যে দে হেলা, শুধু একজন অইয়্যে দে হন, একক। ইবা অইয়্যে দে হযরতে শীষ আলাইহিস সালাম। শীষ আলাইহিস সালামর সাথে একসাথে মাইয়্যা ফোয়া মার গর্ভত একবারে ন অয়। ইবা গা গা অইয়্যে দে। ইবার আসল নাম অইয়্যে দে হেবাতুল্লাহ। আসল নাম কি? ইসমুহু হেবাতুল্লাহ। কিয়া? লিআন্নাহা লাম্মা ওয়ালাদাত। যেঁত্তে শীষ আলাইহিস সালাম জন্ম লাভ গরিগিয়ে, ফাকালা জিব্রাইল, এঁত্তে জিব্রাইল আইয়েরে হাওয়া আলাইহিস সালামরে হদ্দে, হদ্দে হাজিহি হেবাতুল্লাহি লকে বদলা হাবিল। হদ্দে, ওই হাবিলরে হত্যা গরিগে দে ইবার বদলা আল্লায় অনরে আর উগ্গা সন্তান দিয়্যে, ইবার নাম অইয়্যে দে হযরতে শীষ আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম, আসল নাম অইয়্যে দে হেবাতুল্লাহ। তইলে আদম আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামর সন্তান এই কাবিলর কুরবানি আল্লাহ কবুল ন গরে, তকওয়া ন আছিল দে, হাবিলর কুরবানি আল্লাহ কবুল গরিগিয়ে, তকওয়া আছিল দে। এতল্লাই কুরবানিত্তুন আঁরাত্তুন ইয়ত্তুন এই শিক্ষা অর্জন গরন দরহার। আঁরা কুরবানি গরিগম দে কেবলমাত্র হারে রাজি গরিবাল্লাই? আল্লাহরে রাজি গরিবাল্লাই। কুরবানির জন্তু জবাই গরিবার আগে আঁরার ভিতর উগ্গা জন্তু আছে, ইবা আগে জহরাই দিয়া অইবো, নফসর জন্তু। হাইওয়ানিয়ত, পশুত্তামি যিন আছে, আগে ইবার কুরবানি গরো, ফরে গরু জরাইয়ো। নিজর ভিতর সমস্ত হাইওয়ানিয়ত, পশুত্তামি বেগ্গিন রাই দিয়েরে, এনে পশু জরাইয়েরে কি লাভ অইবো? আল্লায় বেগ্গুনরে আল্লাহর সন্তুষ্টি অর্জন গরিবাল্লাই কুরবানি গরিবার তৌফিক দান গরক, বেগ্গুনে হঅ না আমিন। হতা এদ্দুর, আঁরার ভাই, ইবা আঁর ছোড ভাই। এনে বয়সে ছোড অইলেও এলমে, আমলে, মানে, মকানে আল্লাহ অনেক বড় গরি, আল্লাহ আরো বড় গরি দোক, আমিন হঅ। মাদ্রাসার লই বেশি হষ্ট গরের, ফিকির গরের, অনরা মহব্বত গরন, সামনেও মহব্বত ইয়ান রাইবান। ও, এক আহমদুল্লাহ যদি এডে ফটিয়াত্তু বই বই তওয়াজ্জু দিলে, আর এক আহমদ বিন সালাম যদি এডে বই তাইলে, ইনশাল্লাহ মাদ্রাসা ইয়ান ইনশাল্লাহ জামিয়ায় পরিণত অইবো। ইনশাল্লাহ। দুনু আহমদ দে। কেন মিলা মিল্যে দেইক্কন নি? দুনু কি দে? আহমদ দে। তইলে বেগ্গুনে দোয়া গরিবেন। বিশেষ গরিয়েরে ইন্দি এক্কান নতুন বিল্ডিংয়র হাজর, আইস্যিমাত্র হস এক্কান দেহাইয়্যে। ভালা লাইগ্গে। অনরা এলাকাবাসী অলে সহযোগিতা গরিবেন। বউত মাইনষে দোয়া চাইয়ে, দোয়া গরিবেন। দোয়া গরিবো দে মুহতম সাব হুজুরে। অনরারে সংক্ষিপ্ত কিছু হতা হইবো। মাদ্রাসার বিল্ডিংয়র বেফারে, কুরবাইন্যা নামাজর টাইম-টাইম ঠিক গরিবো। হাঁ? ইনর বেফারে অনরাল্লই হতা হইবো। তবে আঁই যেদ্দুর হতা হইলাম, এদ্দুরর মইধ্যে আল্লায় আঁরা বেগ্গুনরে সহি হতা বুঝি আমল গরিবার তৌফিক দান গরক, বেগ্গুনে হঅন আমিন। সুম্মা আমিন। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.